Kawil hek'ul hemasanil. Chi waj jun hewatx' jayub'al b'ay chi jab' sq'anej Komam Jesucristo. Q'anej yet kawilej junelnej. Majwaqaneq, yujtol man heyojtaqoq b'aq'in hoq meltzoj cham aj na. B'ab'el domingo yet sjayub'al Komam Jesucristo. A Komam ayek' heyetoq, ay k'apax ek' hetoq. Sq'anej Komam Jesús tz'ib'yej kanoq yuj cham chekb'ej Marcos. Chi ja' swatx'ilal ayach Mamin. Yet jun sk'ualilal tu', Jesús max yal b'ay heb' skuywom: Majwaqaneq, kaw watx'oqab' k'al xa heyeji, yujtol man heyojtaqoq b'aq'in hoq jay ok sk'ual. Axka junoq cham winaq chi toj najat konob', chi sb'eqon kan sna, kax chi yalon kan b'ay junjun heb' tzet yetal hoq sjatne', kax chi yalon kan b'ay naq taynem na, majwal k'aloqab' ay naq. Kay k'apax tu' hex ayex ti', majwaqaneq, yujtol man heyojtaqoq janik' hoq meltzoj cham aj na. Ta yet chi q'eqb'i ayoq, yet chuman aq'b'al, yet chi oq' no' mamej kaxhlan, ma yet toxa chi saqb'i. Axa wal chi yun ajoq, man wal na'anoq heyuj chi jayi, kal lanan hewayi. A tzet yetal lanan walon ayex ti', chi wal k'apax b'ay ayex hemasanil: Ikisoqab' k'al che yute' heb'a. Sq'anej Komam Jesús. Chi jal watx' q'anej ayach Mamin Jesús.